Arwi erwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng ètaqshìnøng we nvmchv̀ngrì shvngbe svng pàmvrà. Vpǿì we nvmchv̀ng ma, dèni nø nøngjv̀n vhøm lúnshì we chø̀ngmushíí lvpat vbìcé nøng nàle lú ngò dvgvp bǿnsháò we záyv̀ng zø̀nglìrì svng dvbā lú nò dang tiqdongcè paqzí dvkø̀m nø nònggùn zí mvyǿnge. Vsvng tiq gǿ nø ni vrv̀m chø̀ngmushí nø̀n we vshø̀m chv̀ng èv́māò weí lúnshì we jéjúrì mvme vryv́ng kèní dvgø dang svng dvtit tvle mvyǿng we taq, tiq taq lvpat vbìcé nønglap svng ègùng nø nàle lú ngò dvgvp góngsha shvrø̀ shvtvng sórì yúm nø híciq wvciqrì ke weí zásháò we. Vkvt dø bø̀nra dvgvp vsháng dørø̀m chø̀ngmushí nø̀n we vshø̀m chv̀ng màn dø v́mā ràe wa nø paqzí zì we v̄le. Vní taq puqkè gingsa yoga nvng shvrø̀ gingsa zarì gø chø̀ngmushí v́mā weí záyv̀ng yoga dvjv́ng svng cancan dvzǿmā lúne wae. Vshø̀m taq nøt mvgø̀r nøt bùm we yoga bø̀nra dvgvp gø chø̀ngmushí nø̀n we v́mā lún ràe wae. Wekvt nøt mvcø̀n vdùng nøt yòr nøt bùm lùng svng dvbānā lúne. Vbì taq vsvng nø tvre shvlálv́m gø gvzà vchak we íe. Tvre nònggùn yúm we tvre za we vhǿmshìra dvgvp gø budvt cìyan luqtv̀m we chø̀ngmushí svng ni vrv̀m màn dø v́mā ràe. Chø̀ngmushíí nø tvre svng nònggùn v̄l dvzá ròe. Pungwà taq puqwá vdùng cìyø̄mè shvngshvng wa bv̀nlì wá yòlv́m rvt gø ni vrv̀m chø̀ngmushí v́mā rà we íe. Vchuq taq ne mv́nmv́n wa í we ne rvmøt vcaqrì dvpvt gø ni vrv̀m chø̀ngmushí v́mā ràe wa nø paqzí zì we v̄le. Lvmvt shvngøt taq gvnjvt nø góng vdùng v́l mvnàm dø vkatshì lung dvgvp gø yaq vrv̀m chø̀ngmushí màn dø v́mā ràe. Vkatshì dvt svng shvyúmā lún we dvt gvzà vbá we íe. Vshvt taq mvjòr nø dvchv̄n dvnv́n nònggùn shor vnǿnra dvgvp gø chø̀ngmushí vshø̀m chv̀ng ni vrv̀m màn màn v́mā weí nònggùn tiqdvshaqí lún dvzv́re wa nø paqzí zì we v̄le. Lv̀ngdø̀m dvgø̀ taq lépetna híciq wvciqrì kèra dvgvp gø chø̀ngmushí nø̀n we v́mā ràe. Téwa nø lvpat vbìcé nøng nàle lú ngò dvgvp bǿnsháò we yoga zø̀nglì kèní vgáma lúne wa nø paqzí zì we mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shv̀ngkà tìyø̄ svng ètāshìnøng we gǿ vrv̀m mí shíshà mòngzø̀r we jéjúrì vtōshì le lúnnøng shvngbe svng pàmvrá.